آؤ سئیں، آؤ سئیں، عید مبارک، عید مبارک، عید خیر نال بھڄدی ونڄے۔ اے میݙی طرفوں پورے وسیب کوں عید مبارک، خوش آمدید۔ تے اے میݙی طرفوں منہ مٹھا کرو۔ ݙکھاؤ سئیں، اے ماشاءاللہ ہر قسم دی ورائٹی مٹھائی اویلیبل ہے۔ میݙا بھرا اڄ میکوں ملݨ آئے، رحیم یار خان دا، رحیم یار خان دا اوندا تعلق ہے۔ تے اڄ میکوں ملݨ آئے عید فیملی دے کٹھے، اوندی کمال مہربانی، شکریہ۔ اوں ادنیٰ جیہے بندے واسطے ٹائم کڈھے تے انہاں دی محبت ہے۔ عید ملݨ آئن، ول میں آکھیا میں عیدی تاں اونویں گھدی ٻیٹھاں، مٹھائی وی گھدی ٻیٹھاں تے گلدستہ وی گھدی ٻیٹھاں۔ میں اپݨے وسیب کوں عید مبارک آکھاں چا۔ اے لڈو تہاݙے ناں، عید مبارک۔ ماشاءاللہ، چنگا لڈو ہے، انڈین لڈو ہے۔ چنگا ہے۔ کیا آدھن؟ لڈو موتی چور۔ ہاں، ویسے شادی دی نسبت نال ہی چنگا ہے۔ جیڑھے جیڑھے کنوارے ودے ہوون، او اگر اے پیلے لڈو دی مقدار ودھا ݙیون گھر وچ، تے گھر والے سمجھ ویسن کہ ایکوں شادی دی ضرورت ہے۔ جیڑھے سارے بزرگ ہن، انہاں واسطے اے گلاب جامن، اے انہاں کوں بڑے پسند ہوندن۔ تے جیڑھے سارے چھوٹے ہن، ٻالݨے ہن، چاکلیٹ انہاں کوں پسند ہوندے، انہاں واسطے چاکلیٹ والی مٹھائی۔ جیڑھے اصلوں چھوٹے ٻال ہوندن، انہاں واسطے اساں آہدے ہوندے ہیں پھکا کھویا۔ تے باقی سارے واسطے رل مل ہے۔ شکریہ سئیں، عید دے ݙیہاڑے چلدے پئن۔ میں ایں دفعہ پہلی عید ہے، اساں تساں سارے نال کریندا پیاں، ݙکھیندا پیاں، شیئر ہی کریندا پیاں، تہاݙے کٹھے کھاندا پیندا اتاں۔ اپݨے دعاواں وچ یاد رکھیا کرو، کئی ویلے میکوں نظر لڳ ویندی، ولا بخار آ ویندے۔ کن دے پچھوں ٹکا لڳا کھڑا ہوندا کالا، کئی وار کائنی ہوندا تے نظر لڳ ویندی ہے۔ دعاواں وچ یاد رکھیا کرو، نظر نہیں لڳدی۔ ویڈیو کوں شیئر کیتا کرو، ایویں سمجھو تساں ویڈیو شیئر کیتی، میݙے کن دے پچھوں کالا ٹکا لا ݙتا۔ پر میکوں نظر نہ لڳسی۔ شکریہ، سلامت رہو۔